Welcome to Aahana Masti. ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ନମସ୍କାର। ଆହାନା ମସ୍ତିରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ନା ରାତିର ଟାଇମ୍ ଏ, ଆଉ ଆହାନା ତା ପାପାକେ ମତେ ଝୁଲା ଝୁଲେଇ ଦିଅ କହୁଛେ ଏଇଟା, ଆଉ ଝୁଲୁଛେ। ତ ଏଇଟା ହେଇଗଲାନ ସକାଲର ଟାଇମ୍, ଆଉ ମୁଇଁ ଗାଧି ଗୁଧାକି ଆସିକି କପଡ଼ା ଧୋଇଥିଲି ବେଲେ ସେଇଟା ଶୁଖଉଛେଁ। କପଡ଼ା ଧୋଇଥିଲି ବେଲେ ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ପିନ୍ଧିଥିଲୁ ସେଇଟା ହିଁ ଧୋଇଛେଁ, ଏକ୍ସଟ୍ରା କିଛି ଆଜି ନାଇଁ ଧୋଇ। ତ ଏଇଟା ଧୋଇକି ମୁଇଁ ଆଗ ଶୁଖେଇ ଦେସି। ତାରପରେ ଫେର୍ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ କଥା ଲାଗୁଛେଁ। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ନମସ୍କାର। ଆହାନା ମସ୍ତିରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ ଆଉ ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ଆମେ ସମସ୍ତେ ଭଲ ଅଛୁଁ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ବି ବହୁତ ଭଲରେ ଥିବେ। ତ ଭିଡିଓଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବାର ଆଗରୁ କହି ରଖୁଛେଁ, ଯେନ୍ମାନେ ବି ନୂଆ ଜୁଡୁଛନ୍ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ, ଲାଇକ୍ ସେୟାର କରିଦଉନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦଉନ୍, ତଲେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ କେ ପ୍ରେସ୍ କରୁନ୍, ଯେନ୍ଥିରେ କି ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଗୁଟେ ଭିଡିଓ ଦେମି, ସବୁ ଭିଡିଓର ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମିଲିଯିବା। ଚାଲୁନ୍ ମୁଇଁ ଦେଖଉଛେଁ, ମୁଇଁ ଆଜି ବନାମି ଦହି ଆଲୁର ଗୁଟେ ରେସିପି, ତ ଭାବୁଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରମି। ଚାଲୁନ୍ ସେଇଟା ଆଜି ସେୟାର କରୁଛେଁ। ମୁଇଁ ଆସିଯାଇଛେଁ ମୋର୍ କିଚେନ୍ କେ, ଆର୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହିଥିଲି ଯେ ଦହି ଆଲୁ ବନାମି। ତ ଦେଖୁନ୍, ଦହି ଆଲୁର ରେସିପିଟେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରୁଛେଁ। ଏଇଟା ନେଇଛେଁ ଆଲୁ, ଏଟାକେ ମୁଇଁ ସିଝେଇକି ତାର ଚୋପାଟା ଛଡ଼େଇ ନେଇଛେଁ, ଛୋକଲାଟା। ଆପଣମାନେ ଚାହିଁଲେ କଞ୍ଚା ବି ନେଇପାରବେ। ଏଇଟା ଛୋଟ ଛୋଟ ଥିଲା ତ ମୁଇଁ ସେଥିର୍ଲାଗି ତାର ଛୋକଲାଟା ଛଡ଼ାବାର ଏଇଟାରେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ସିଝେଇକି ଆଗ ନେଇଯାଇଛେଁ। ତାପରେ ଆମେ ନେଇଯିମା ବେସନ। ବେସନ ଏଇଟା 2 ଚାମଚ ନେମା। ତାପରେ ନା ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଦହି, ମୁଇଁ ଦହିକେ ଆଗ ଏଥିରେ ଗୁଟେ ଚାମଚ କି ଯେନ୍ଥିରେ ବି ହଉ, ଆପଣମାନେ ଆଗ ଏଟାକେ ଫେଣ୍ଟିବେ ଭଲସେ, ପୁରା ଭଲସେ ଏଟାକେ ଫେଣ୍ଟି ଦେମି। ତାପରେ ଆମେ ଏଇଟା କରିସାରିଲା ବେସନକେ ଆଗ ଭାଜମା। ଚାଲୁନ୍ ଫେର୍ ଭାଜମା। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବେସନଟା ଭାଜିଦେଲି। ତାର୍ ଗୁଟେ ସ୍ମେଲ୍ ଆସବାର୍ ଯାଏକ୍, ତାର୍ କଲର୍ ଚେଞ୍ଜ ହେବାର୍ ଯାଏକ୍ ଆମେ ଏଇଟା ଭାଜମା। ତ ଏଇଟା କଲର୍ ବି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଗଲାନ ଆଉ ତାର୍ ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ ସ୍ମେଲ୍ଟେ ଆଉଛେ। ତ ଏଇଟା ଏବେ ଆମେ କାଢ଼ିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଦେଖିଲେ ଆପଣମାନେ ଜାନିପାରୁଥିବେ ତାର୍ କଲର୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଗଲାନ। ଆର୍ ବେସନଟା ଭାଜିଲେ ନା ଘରଟା ସାରା ପୁରା କହରିସି। ତ ଏବେ ଗୁଟେ କଢ଼େଇ ନେଇଯାଇଛେଁ, ତାପରେ ନେଇଯିମା ସୋରଷୋ ତେଲ୍, ଏଇଟା ମୁଇଁ ୟୁଜ୍ କରୁଛେଁ, ଆପଣମାନେ ଚାହିଁଲେ ରିଫାଇନ୍ ତେଲ୍ ବି ନେଇପାରବେ। ସୋରଷୋ ତେଲ୍ଟା ଏଇଟା ଗରମ ହେଲା ପରେ ଗୁଟେ ତେଜପତର ନେଇଛେଁ, ଡାଲଚିନି ଟୁକୁଡ଼ା ଦୁଇଟା ନେଇଛେଁ, ଗୁଟେ ଇଲାଇଚି ନେଇଛେଁ, ଗୋଲମରିଚ ନେଇଛେଁ ଚାରରୁ ପାଞ୍ଚଟା। ତାପରେ ଏଇଟା ଗୁଟେ ପିଆଜ, ସେଇଟା ଚପର୍ରେ ମୁଇଁ ଚପ୍ କରିଛେଁ ତ ବେଶୀ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ହେଇଛେ। ଆଉ ଗୁଟେ ପିଆଜ ଏଇଟା ମୁଇଁ ନେଇଛେଁ। ପିଆଜଟା ଭାଜି ହେବାର୍ କେ ଦେମା। ଏଇଟା ବେଶୀ ପିଆଜକେ ଆମେ ନାଇଁ ଭାଜୁଁ, ଟିକେ ଜଷ୍ଟ ପିଆଜକେ ସଫ୍ଟ ହେବାର୍ କେ ଦେମା, ବେଶୀ ତାର୍ କଲର୍ ଚେଞ୍ଜ କରବାର୍ ନାଇଁନ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ହେଇଗଲାନ ପିଆଜଟା। ଏବେ ନା ଆମେ ପକେଇଦେମା ଏ ଜାଗାରେ 1 ଚାମଚ ଅଦା ଲେସୁନର ପେଷ୍ଟ ନେଇଛେଁ, ସେଇଟା ପକେଇ ଦେଇଛେଁ। ଅଦା ଲେସୁନର ପେଷ୍ଟ ପକେଇକି ଏଇଟା ତାର୍ କଞ୍ଚା ସ୍ମେଲ୍ ଯିବାର୍ ଯାଏ କଷି ହେବାର୍ କେ ଦେବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଥିରେ ନା ହଲ୍ଦିର କ୍ୱାଣ୍ଟିଟିଟା ଟିକେ ଅଧିକା ହିଁ ନେବେ। କାଏଁଯେ ବେଲେ ଦହି ପଡ଼ବା ତ, ଦହି ପଡ଼ଲେ ନା ସେଟା ହ୍ୱାଇଟ୍ ହ୍ୱାଇଟ୍ ଆଏସି, ତ ହଲ୍ଦିର କ୍ୱାଣ୍ଟିଟିଟା ଅଧିକା ନେବେ। ତାପରେ ଏଇଟା ରେଡ଼୍ ଚିଲି ପାଉଡ଼ର ଆଉ ହଲ୍ଦି ଦେଇକି ଏଟା ଭଲସେ ମିଶେଇଦେମା ଆମେ। ମିଶେଇଦେଲି, ଦେଖୁନ୍ ମସଲାଟା ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କଷି ହଉଛେ। ଏବେ ଏଇ ଜାଗାରେ ଯେନ୍ ଫେଣ୍ଟିକି ରଖିଥିଲା ଦହି 1 କପ୍ ମୁଇଁ ନେଇଛେଁ। ଦହି ଯେତେବେଲେ ପକାବେ, ଗ୍ୟାସ୍ର ଫ୍ଲେମ୍ଟା ମନେ ରଖିଥିବେ ମିଡିୟମ୍ ହିଁ ଥିବାର୍ କଥା। ତାରପରେ ଦହି ପକାଲେ କି ଏଇଟା ପୁରା ଘାଣ୍ଟୁଥିବେ ନ, ନାହେଲେ ନା ଦହିଟା ଛିଡ଼ି ଯିବା। ତ ଏଇଟା ଘାଣ୍ଟୁଥିବେ, ଦେଖବେ, ତାପରେ କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ପୁରା ଥିକ୍ ହେଇଯାଏସି, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ତାର୍ ଟେକ୍ସଚର୍ଟା ଦେଖବେ ଆପଣମାନେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଟେକ୍ସଚର୍ଟା ଦେଖୁନ୍। ତେଲ୍ଟା ବି ବାହାରି ଗଲାନ ଦହିରୁ, ତ ମସଲାଟା ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ସେ କଷି ହେଇଗଲାନ। ଏବେ ଯେନ୍ ଆମେ ରଖିଥିଲା ଆଲୁ, ଏଇଟା ଆଲୁ ପକେଇଦେଲି ମୁଇଁ। ଏଇଟା ସିଝେଇକି ରଖିଥିଲି, ଏଇଟା ଆଲୁ ପକେଇଦେଲି। ଆଲୁ ପକେଇକି ଏଇଟା 4ରୁ 5 ମିନିଟ୍ କଷବେ ପୁରା। ଏଇ ମସଲାରେ କଷି ହେବାର୍କେ ଦେବେ। ତାପରେ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ଦେବେ। ଆଲୁଟା ନା ସିଝାଲା ବେଲେ ମୁଇଁ ନୁନ୍ ଦେଇକି ସିଝେଇଥିଲି। ତାର୍ ଭିତର୍ ତକ୍ ଯିବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ନୁନ୍ ଦେଇକରି ହିଁ ସିଝେଇଥିଲି। ଫେର୍ ବି, ଫେର୍ ଏଇଟା ନୁନ୍ ତାର୍ ଟେଷ୍ଟ ଅନୁସାରେ ଦେଇଛେଁ। ତାପରେ ଦୁଇଟା କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ବି ଏଥିରେ ପକାଲି। ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଯେନ୍ ବେସନ୍ ରଖିଥିଲା, ସେଇଟା ପାଏନ୍ ଦେଇକି ମୁଇଁ ଗୋଲି ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ସେଇଟା ଏବେ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ। ବେସନ୍ ପକେଇଦେଲେ ନା ଟିକେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ପୁରା ମୁଟା ମୁଟା ହେଇଯିବା। ତାପରେ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବେସନ୍ ପକେଇକି ବି ଆମେ 1ରୁ 2 ମିନିଟ୍ ମସଲାରେ କଷି ହେବାର୍କେ ଦେମା। ସାଇଡ଼୍ରୁ ତେଲ୍ ବାହାରଲାନ, ତ ଏବେ ଆମେ ଏଇ ଜାଗାରେ ପାଏନ୍ ଦେମା। ପାଏନ୍ଟା ମୁଇଁ ନିଜର୍ ପସନ୍ଦ ଅନୁସାରେ ନେଇଛେଁ। ଏଇ ଜାଗାରେ ନା ପାଏନ୍ଟା ଟିକେ, ଆପଣମାନେ ଯଦି ଝୋଲ୍ ଗ୍ରେଭିଟା ଟିକେ ବେଶୀ ରଖବାର୍କେ ଚାହୁଁଛନ୍ ବେଲେ ପାଏନ୍ଟା ଟିକେ ଅଧିକା ଦେବେ। ଏଥିରେ ଦେଖୁନ୍ ବେସନ୍ ବି ପଡ଼ିଛେ, ତାପରେ ଆଲୁ। ଏଇଟା ପଛେ ନା ଟିକେ ମୋଟା ହିଁ ରହିଯାସି, ତ ପାଏନ୍ଟା ଟିକେ ଅଧିକା ଦେବେ। ଗରମ ମସଲା ଏଇଟା ପକେଇଦେଲି ମୁଇଁ, 1 ଚାମଚ ନାଇଁ ହୁଏ, ଟିକେ କମ୍ ହେବା। ତାପରେ କଭର୍ ଲଗେଇକି ହେଟା 10ରୁ 15 ମିନିଟ୍ ପୁରା ମିଡିୟମ୍ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ଛାଡ଼ିଦେବେ। ଦେଖ, ଏଇଟା ଏବେ ହେଇଗଲାନ, ମତେ ଏତ୍କିରି ହିଁ ଦରକାର, ତ ମୁଇଁ ଏତ୍କିରି ହିଁ କର୍ମି। ଆପଣମାନେ ଯଦି ଆଉ ଟିକେ ଝୋଲ୍ ଦରକାର, ତ ପାଏନ୍ର କ୍ୱାଣ୍ଟିଟିଟା ଟିକେ ଅଧିକା ନେବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏବେ ଗ୍ୟାସ୍ର ଫ୍ଲେମ୍ଟା ବନ୍ଦ କରିକି 1 ଚାମଚ କସ୍ତୁରୀ ମେଥି ପକେଇଦେବେ। କସ୍ତୁରୀ ମେଥି ନାଇଁ ପକାଲେ ବି ଚଲବା, ହେଲେ ନା ତାର୍ ଫ୍ଲେଭର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଏଇଟା ପକଉଛେ। ମୋର୍ ଦହି ଆଲୁର ରେସିପି ତ ହେଇଗଲା। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ସେଟା ଦେଖବାର୍ କେ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ତ ଗୁଟେ ଥର ବନଉନ୍, ଏଇଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି ଭାତରେ ବି, ରୁଟିରେ ବି। ତ ଗୁଟେ ଥର ବନଉନ୍ ଆଉ ଖାଉନ୍, ଆଉ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ମତେ କମେଣ୍ଟ କରିକି ବତାବେ। ଦେଖିଦଉନ୍, ପୁରା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ଫେର୍ ବି ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ଟିକେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ତ ଏନ୍ତା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି, ଏଇଟା ରୁଟିର ସାଙ୍ଗେ ବି ଖାଇ ହେସି, ରାତିରେ ଯଦି ବି ବନାବେ ଆପଣମାନେ ରୁଟି ସାଙ୍ଗେ ବି ଖାଇପାରବେ। ତ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ମତେ କମେଣ୍ଟ କରିକିରି ପୁରା ସିଓରଲି କହୁଛେଁ ବତାବେ, ଠିକ୍ ଅଛେ? ଚାଲୁନ୍ ଫେର୍ ମୋର୍ କିଚେନ୍ର କାମ ସର୍ଲା, ବାକି ମୁଇଁ କାଣା ଫେର୍ କରୁଛେଁ କାମ ଦେଖଉଛେଁ। ହେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଦେଖୁନ୍, ଆମର ଏବେ ଝାଲମୁଢ଼ି ପାଗ ହେଇଛେ। ଆହାନାକେ ଦେଖୁନ୍, ସେ ଟିକେ ତାର Daddy, Daddy, Daddy. ଆହାନା ତାର ହରଲିକ୍ସ ଅଲରେଡି ପିଇନେଲାନ। ଆମର ଏବେ ମୁଢ଼ି ହେଇଛେ, ଏଇଟା ଆମେ ମୁଢ଼ି ଖାଇମୁ।